ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଜୁହାର ସମସ୍ତଙ୍କୁ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ମା ମଙ୍ଗଳାଙ୍କର କୃପାରୁ ଭଲରେ ଥିବେ। ଆମେ ବି ଭଲରେ ଅଛୁଁ। ଆଜି ହଉଛେ ମଙ୍ଗଳବାର, ମୁଇଁ ମଙ୍ଗଳବାର ବ୍ରତ କରିଛେଁ। ତ ଆଜି ମୁଇଁ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ବ୍ରତ କରମି, କାଣା କାଣା କରମି ଯେ ସେଟା ମୁଇଁ ଦେଖାମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା, ଆଜି ମୁଇଁ ପହିଲା କାଣା କାଣା କରମି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗାଧି ଗୁଧା କରି ମୁଇଁ ଇଟା ଆମର୍ ବାହାରେ ଇଟା ଗୋବର ଟିକେ ଲିପି ଦଉଛେଁ। ଏଇ ଜାଗାରେ ପଣା ଢାଲସିଁ ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ। ଇଟା ମଙ୍ଗଳବାର ବ୍ରତ କଲେ ପଣା ଢାଲସିଁ ମୁଇଁ ବାହାରେ। ଆଉ ତାରପରେ କିଚେନ୍‌କେ ପଲେଇ ଆଇଛେଁ, ଇଟା ଗୁରସ୍ ଟିକେ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ଗୁରସ୍ ଗରମ ହେଇଗଲା। ତାରପରେ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ଇଟା ଜୁଗାର କରବାର୍ ଲାଗି ଗୁଡ଼୍ ଟିକେ ପାକ୍ କରୁଛେଁ। ଆଉ ଗୁଡ଼୍‌କେ ଇଟା ମୁଇଁ ଫଟେ ଫୁଟା କରି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ତାରପରେ ଗୁଡ଼୍ ମେଲ୍ଟ ହେଇଯିବା। ମେଲ୍ଟ ହେଇଗଲା ପରେ ଆଉ ତାରପରେ ଇଟା ପାନି ଟିକେ ଏନ୍ତା ପକେଇ ଦେଖ୍‌ସିଁ ମୁଇଁ। ପାନି ପକେଇ ଦେଖ୍‌ଲେ ଏନ୍ତା ଯଦି ଢିଣା ହେଇଯିବା, ତାରପରେ ଲିଆକେ ଦେଇକରି ପାଗଲେ ଜୁଗାରଟା ଭଲ୍ ହେସି। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେବେ ବି ଜୁଗାର କରସିଁ ତ ମୋରଟା ଭଲ୍ ହେସି, କେବେ ଭାଙ୍ଗେ ନୁହେଁ ଆଜ୍ ତକ୍। ଗୁଡ଼୍ ପାକ୍‌ଟା ଭଲ୍ ହେଲେ ଜୁଗାରଟା ଭଲ୍ ହେଇଯାଏସି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଲିଆକେ ଦେଇକରି ସବୁଆଡ଼େ ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା ଲାଗ୍‌ବା ଗୁଡ଼୍‌ଟା ହେନ୍ତା ମିଲେଇଦେଲି। ଆଉ ମିଲେଇ ସାରଲା ପରେ ପହେଲା ମୁଇଁ ଇଟା କୁଲାରେ ଢାଲିଦେବି ଇଟାକେ ଚାରଟା ଜୁଗାର ଲାଗି। ଇଟା ଚାରଟା ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍‌ଟା ଜୁଗାର କରିଦେଇଛେଁ। ଚାରଟା ଜୁଗାର କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ତାରପରେ ଲଡ଼ୁ 13ଟା ବନେଇଛେଁ। 13 ଜାଗାରେ ପ୍ରସାଦ ଲାଗ୍‌ସି ଆଜି। 13 ଜାଗାରେ ବଢ଼ା ଯାଏସି, ବେଲେ ମୁଇଁ 13ଟା ଲଡ଼ୁ କରସିଁ। ଆଉ ଇଟା ଜୁଗାର ଚାରଟା କରିଦେଲି। ତାରପରେ ଲଡ଼ୁ ବି 13ଟା ବନେଇ ଦେଇଛେଁ ଇଟା। ଆଉ ସୁଜି ଟିକେ ବନଉଛେଁ। ପିଠା ପୁଠି କରବାର୍ କଥା ଯେ ମତେ ଟାଇମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲାନ, ଇଟା 12 ବଜି ଯାଇଥିଲାନ। ଘରର୍ ସମସ୍ତଙ୍କ ଲାଗି ରନ୍ଧା ରୁନ୍ଧି ଆଗ କରିଦେଲି। ତାରପରେ ଇଟା ସୁଜି ଟିକେ ବନଉଛେଁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସୁଜି ଟିକେ ନ ଭୋଗ ଲଗେଇଦେବି, ସୁଜି ଆଉ ଲଡ଼ୁ ଆଉ କେଲା କରି। ଆଉ ପୁରୀ ପୁରା ବନେଇଥିତି ଯେ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲା ବହୁତ୍। ବେଲେ ଇଟା ସୁଜି ଟିକେ ବନେଇ ଦଉଛେଁ। ଇ ସୁଜିକେ ହେଇସାରଲା ପରେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ କାଢ଼ିଦେବି, ଥାଲିରେ ଢାଲିଦେବି। ଥାଲିରେ ଢାଲି ଦେଲା ପରେ ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲା ପରେ ସେଟା 13 ଖଣ୍ଡ କରିଦେସିଁ ମୁଇଁ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପୂଜା କରବାର୍ ଲାଗି ପଲେଇ ଆଇଛେଁ। ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଫଟୋରେ ପୂଜା କରୁଥିଲି ସମ୍ବଲପୁରରେ ଥିଲା ବେଲେ। ବେଲେ ଘରକେ ଆଇଲି ବେଲେ କୁଠି କାଟିଛେଁ, ଯେ ଫେର୍ ବି ଫଟୋକେ ବି ଦେସିଁ ଆଉ ପୂଜା କରସିଁ। ପହଲା ଯେନ୍ କୁଠି କାଟିଛେଁ ସେ ଜାଗାରେ ସିନ୍ଦୁର ସୁନ୍ଦରା ମଖେ ମୁଖା କରି, ଯେନ୍ତା ଜାନସିଁ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା କରିଦେସିଁ। ଆଉ ଫଟୋରେ ବି ମଖେ ମୁଖା ଦେସିଁ ସବୁ। ଆଉ ତାରିଣୀ ବ୍ରତକେ 13ଟା ଦୁବ୍, 13ଟା ଚାଉଲ୍ ଦେଇକରି ଇଟା ମା'ଙ୍କର ପାଖେ ରଖିଦେଇଛେଁ। ତାରପରେ ଇଟା ପୂଜାପୂଜି ସାରିଦେଲି କରି, ଭୋଗ ଭୁଗା ଲଗେଇକରି। ତାରପରେ ଇଟା ବାହାରେ ପଣା ଢାଲବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଦହି ଟିକେ, ଗୁରସ୍ ଟିକେ, ଘି ଟିକେ, ଆଉ ଇଟା ଲିଆ ଟିକେ, ଆଉ ଗୁଡ଼୍ ଟିକେ ଦେଇକରି ଇଟା ବାହାରେ ପଣା ଢାଲିଦେବି, ବାହାରେ ଯେନ୍ ଗୋବରରେ ଲିପିଛେଁ। ତାରପରେ ମୁଇଁ ବ୍ରତ ବାନ୍ଧି ବୁନ୍ଧା ପକାଲି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ପଲେଇ ଆଇଛେଁ ମୁଇଁ। ଆଜି ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ବନଉଛେଁ। ଇଟା ଟିକେ ଦେଖୁନ୍, ମ୍ୟାଙ୍ଗୋ ଚକୋଲେଟ୍ ଯେନ୍ କଚା ମ୍ୟାଙ୍ଗୋ ଥିସି, କଚା ମ୍ୟାଙ୍ଗୋ ଚକୋଲେଟ୍, ଇଥିର ମୁଇଁ ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ବନାବି ଆଜି। ଇଟାକେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟାକେ ଏନ୍ତା ତାର୍ କଭର୍‌କେ ଅଲଗେଇ କରି ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ପଲିଥିନ୍‌ରେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ତାରପରେ ପଥରରେ ଏନ୍ତା ଗୁଣ୍ଡା କରିଦେଇଛେଁ ଇଟାକେ। ତାରପରେ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍‌ରେ ଇଟା ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ପାନି ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଇ ଚକୋଲେଟ୍‌କେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଚକୋଲେଟ୍‌କେ ଦେଇ ଦେଇକରି ଇଟା ମେଲ୍ଟ ହେଇଯିବା ତକ୍ ଘାଣ୍ଟୁଥିବି ଏନ୍ତା। ଏନ୍ତା ଘାଣ୍ଟି ଦଉଥିଲେ, ନାହେଲେ ଥିଲେ ଟିକେ ତଲେ ଲଟକି ଯାଏସି। ବେଲେ ଇଟା ଏନ୍ତା ଘାଣ୍ଟୁଥିଲେ ଠିକ୍ ହେସି। ତାରପରେ ଇଟା ମେଲ୍ଟ ହେଇଗଲା ପରେ ଏଥିରେ ଚିନି ଟିକେ ଦେଇଦେବି। ଆପଣମାନେ ଯେତେ ଚିନି ଖାଇବେ ମିଠା, ହେ ହିସାବରେ ଦେବେ। ଏନ୍ତା ଦେଇକରି ଇଟା ମେଲ୍ଟ ହେବାର୍ ତକ୍ ଘାଣ୍ଟି ଦେବି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ହେଇଗଲାନ। ତାର୍ କଲର୍ ବି କେତେ ଭଲ୍ ଆସୁଛେ। ଆଉ ଏଥିରେ ମୁଇଁ କେନ୍‌ସି ଫୁଡ଼୍ କଲର୍ ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲା ପରେ ଏଥିରେ ଖାଲି ଲେମ୍ବୁ ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଯେନ୍ ଚା ପିସନ୍ କପ୍ ଥିସି, ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ବାଉଁଶର ଖୁଟିଟା ବାରିଆଡ଼ୁ ଆମର୍ ଭଙ୍ଗେଇକରି ଆନିଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଷ୍ଟିକ୍ ବି ଦେଇପାରବେ ଏଥିରେ। ଆଉ ଇଟାକେ ଫ୍ରିଜ୍‌ରେ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଥିଲା ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍। ଆପଣମାନେ ବି ଏନ୍ତା ବନେଇକରି ଥରେ କରି ଦେଖବେ କଚା ମ୍ୟାଙ୍ଗୋ ଚକୋଲେଟ୍‌ରେ। ଆଉ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ମୁଇଁ ଇନ ରଖୁଛେଁ। ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ସେୟାର୍ କରବେ, କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାବେ। ଆଉ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ପାଇବାର୍ ଲାଗି ବେଲ୍ ଆଇକନ୍‌କେ ବଜେଇ ଦେବେ। ରଖୁଛେଁ, ବାଏ।